Xan tajwʉl Leen. Xan atowan. Ma xan amwʉtjel nowx ampasatat laejax wʉt. Y najaetaxbej y babijaxtatbej. Ma yamxi japox babijaxtat duil, me-ama xan akasestat babijaxtat dukx wʉt ja-aech. Xan jajuwx y nabojkijil. Ma amwʉtjel yamxi sʉapich folx, ma xan boejtanx japox boejtae-elaliajwa. Ampoxtat y pachaempoxtat, ampabatat. Ma amxot Fundación Tejiendo Sueño en la Amazonía. Ma somos nejchachaemlami. Ma xan yamxi jʉmtanx jajuyax y nakakujsaxbej. Ma ultax chanael ultax. Ma japi ma nakakujt ma wʉajanjilaxtat y masonabej xaenkoxtat. Y nejchachaemlax japi yamxi. Xan nejchachaemlax tajmatpʉatat. Japi majt akasestat pat wʉt ninchapae-el. Asew ma laelp, ma tathoetatkal. Asew thu choxoebabej. Asew peltas pajiw. Ma pox japi. Ma amwʉtjel pi yamxi najʉm-aech xan. Xan xabich nejchachaemlax. Amxot natataefʉl. Amxot xan wʉajnalel pasx, xan aslel xʉp. Ma beltaeyax xʉp da. Pomatkoicha chaxduws yamxi, asatʉajnʉpijiwbej. Pin-iat poxa yamxi. Ma amwʉtjel faekx xan, xanal pafaekx ma yamxi as akasestat ma pijiw y isibej. Ma baenalot nieltas ma japi y isi pan pajut japi is yamxi. Ma jajuyax, najajuyax na ma nakakujsax, ma thuyax. Xan tanx yamxi pejlewla ma naksiyaliajwa. Japi naksiya wʉt jinatxata. Ma ampalel ji ma-aechfʉl naksiya wʉt padalaxot. Japi nejxas ma me-ama jam ma napeltutal achapi. Pe amwʉtjel japow foles. Japi naksiya ma jiw wʉlikoxtat, o jiya ma wʉlikoxtat. Bixdala elsi. Ma jalpaei o itpaei lesi ma yamxi ipati, jel ipati. Ma ampabatat fundación maxot. Japi pijawʉxataen ma akasestat japi pijax ipat wʉt, o akasestat pat ma iboejtaen japox japi boejmatabijtxot, samata nakabʉana. Xan nitajlewla-el-aechsi. Xan chiek wʉajnakolax paeix-aech. Ampatajel, ampatʉajnʉ. Japi bej akasestat bej nawianas y pejlewlapo. Ma xan ja-aechis, xan ma, xan bej nawianas y tajlewlapo. Yamxi jʉmtanx wʉt nejchachaemlax, japi yamxi nejchachaemlax najʉm-aech wʉt, xan xabich nejchachaemlax aech wʉt, xan nejchachaemlax. Japi jʉm-aech xan ma lel sian xan tajjiw kajachawaesliajan aech pi yamxi. Y kajachawaesliajan asew yamxi. Ni kaen naja nabelpaxs, samata me-ama xan akasestat belpax wʉt chi samata. Xan y matabijtax ona nachachaemtax. Y jiw matabijtax ampow Fundación Tejiendo Sueño en la Amazonía. Japow kaew do is ma asew jiw is-elpoxtat. Japow nakbeltaen y naxasink. Y jiw pow tataefʉl wʉajnakolax. Amwʉtjel poxa yamxi xanal tajjiw. Japi pachaem y chiek wʉajnakolax duil wʉajnakolax. Y poxa pachaempoxtat. Xan diach wʉajnakolax do ma pachaeman ampox fundación ma Tejiendo Sueño en la Amazonía. Xabich chiek pachaeman. Ni yamxi tamat is-el pos xan, xanal poxa pa-isax. Ma japi yamxi, japi xanal is-el tamat pe, japi yamxi is hasta wathoꞌliajwabej. Ma ampoxtat babijaxtat ma isox me-ama jam nejchaxoelax kijil wʉt tala-aechoxtat. Me-ama sonam nejmatpʉat ba wʉt jam ja-aech japox ma en la Amazonía. Nakwejbabej ma wajpaís Colombia. Amxot xan tanx ma japi ma masonam nej pejmatpʉatat isox ma wʉajanjilaliajwa. Amxot ma masonam ma ithawam ma wajsatliajwa Colombia. Ampox ba xanal iduilxot ma natataefla-el. No chamoeyatat duil. Amxot chiek ja masonam ma itpaei chiek idukali ampox. Nabisliajwa asatat. Dan ma chaxduiliajwa asan, o xadiajsliajwa asanliajwa. Y masonam ma nejchaxoelax ma pachaemaliajwa. Ma japon ampasatpijin. Japi poxa nejchaxoelaxael. Japi nejchaxoelaxael ma kaenanʉla. Japi nej pajut taen masonam xot imamnik. Japon ma jiaman ma masonam naewesaxael. Ma masonam dojpox japi is-el tamat poejawaliajwa pe dojpox wathoꞌliajwabej. Xam ma masonam ma naewesaxaelam yum pe japox chiekal xam masonam bajiat isfʉlax. Japi ni namatxoela pat wʉt, japi naksiya-el. Japi piat nejweꞌpa ma pejmatpʉat chiek matfasliajwa nejweꞌpa. Ma yamxʉt pawis jima atot ma bojkijlas wʉt. Pe do poxa ina laelafʉli y masonam bojkijlafʉlox. Ma wʉajnalel nadokolamde thiya. Ma nej naxliksamde chamoeya. Poxa yamxi. Japi ma poxa yamxi nej pasamde ma y pas asiap y nejchaxoelapox.